समदिरकु जय सेवा। नेंडु मावा गोंडवाना भूमितगा कोया समाजनगा महान व्यक्ति ओना जीवितमु मोत्तमु गोंडी धर्मतलासी, गोंडी भाषातलासी, गोंडी संस्कृतिलासी बचलय पुस्तक लिखितरु अनि गोंडी प्रचारतलासी बचलय तनवा जीव सीतरु आतोर महान व्यक्ति आंदुरु। ओना पोरोलु मीक समदी ओड़की मंता श्री श्री कुसराम हनुमंतराव महाराज इंजेरे। ते ओरु बचलय तनवा गोंडी धर्मतलासी, मावा पेनकुनलासी बचलय प्रचार कीतरु। ते ओरु इदु भारत देशम नगा महाराष्ट्र राष्ट्रम नगा यवतमाल जिल्ला तगा पिप्राड़ा इनवालु नाटे, पवित्र नाटे नालवेन सगा तगा कुसराम पाड़ी ओनोरु नालवेन सगा इतके देवुडलीर आंदिरु, देवुडलीर इतके बेयनी बावलु लक्ष्मीबाई अनि गंगाराम। ऊरा पीटते जन्मातुरु कुसराम हनुमंतराव आंदुरु महाराजु। ते तारीखु 3व तारीखु 7व नेल 1939 नेटी जन्म, पवित्र जन्म आता। ते कुसराम हनुमंतराव महाराजुनकु उंडे तादल तमूर गिरे मत्तेरु। दादाजी, सुभद्रा, केशवराव, ईसाबाई, श्यामराव, सेवंत, कुशलराव, चंदू, इहनु तादल तमूर सेरड़ तक गिरे मंतेरु। अहने अव्वा लक्ष्मीबाई, बाबो गंगाराम, वीरुन ते अवल बाबो बदल कीतेर इतके 1945-56 संवत्सरम नगा चोकोटना कागद करुस्तेर इतके साड़ते कागद करियन लासी साड़ते रोहतेरु। आने हनुमंतराव महाराजना नाटे इतके तमवा नाटेने 5व तरगति यावनालु साड़ा करितरु। अनि मेट्रिक बेहे यवतमाल जिल्ला तगा, यवतमाल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर तगा मेट्रिक आता। मेट्रिक इतके 10थ क्लास। अनि 1957 संवत्सरम नगा बदलात इतके मिलिटरी इतके बॉर्डर पुलिस नगा बॉर्डर तगा उद्योगम वाता अनि बॉर्डर पुलिस नगा सेलेक्ट आत पजा कुसराम बदल कीतोर इतके तन भारत देशम लासी, भारत देशम मोत्तम रक्षण किया लासी मिलिटरी तगा जॉइन आतरु। कोन्नि रोजुलकु बॉर्डर तगा मिलिटरी लासी गिरे काम कीतोर। आनो मिलिटरी तगा काम कीनेके बतल आता इतेके तनवर बाबो गंगाराम महाराज बतल आतोर इतेके मारतोर, मारत पजा बाबो मारतोर इंजरे महाराजु पिपरावाड़ा वासी तनवर बाबोना कायदा समदी कीतोर। अहन कीत पजा बतल आता इतेके तमवा नाटे हनुमान जयंती प्रोग्राम आसेर मंता। अदु प्रोग्राम नगा वरु संत महात्मालु वासी कीर्तन वेहचेर मंतोर। कीर्तन वेहचेर मनके कुसराम हनुमंतराव केंजसेर मंतोर। ते अदु कीर्तन केंची भावते भक्ति कियाना इंजरे अद मार्गने दायाना इंजरे उंदी निर्णयम कींतरु। आ निर्णयम कीनेके हनुमंतराव भक्तिता सरी इंजरे आंध्र प्रदेश इतेके इनके प्रस्तुतम तेलंगाना राष्ट्रमु नारनूर मंडलम इनके गादिगुड़ा सेपरेट मंडल आता अनि अदि एरिया तगा शिवनार इनवल उंदी नार मंता। अद नाटनगा भीमराव आतराम भीम ओर गिरे मावा रायसन सोसाइटी तगा सेक्रेटरीगा काम कीसेर मत्तोर। अहने ग्राम पंचायत तगा कारोबारी गिरे काम कीतोर मावा कुसराम हनुमंतराव महाराज। अनि भक्तिते गोंडी लिपिता गिरे संशोधन कीतोर। तेके गोंडी लिपि विचार कीसी गोंडी लिपि गिरे तयार कीतोर। अनि गोंडी लिपि मता सरी प्रचार इंजरे उंदी पुस्तक गिरे छापी कीतोर। पुस्तक गिरे आने महाराजन संग वज्र नाटनोर पेंदोर मानिकराव ई समदिर आसी गोंडी धर्मतुनु प्रचार कीतेरु। मानव सेवा कियाना इंजरे महाराजु बचलई वेहतोरु। जाति सुधरे मायना, जाति सुधरी कियाना इंजरे काम कीतेकेने मुन्ने दांतेरु इंजरे महाराजु बचलई प्रचारम कीतोरु। आने मनके 1916 संवत्सरम नगा गादिगूडा नाटे कुसराम हनुमंतराव महाराजना जोडिता वेलाड बतल आता दरियाबाई अनि मियाड वनमाला, राजु, बीजु इनवलिकु उंदी नेटी स्वर्ग आतंग, इतके मारतंग। इदु वेले डगुरता, वेले डगुर दुःखना गोष्ठी बारितके 1966 संवत्सरम नगा कुसराम हनुमंतराव महाराजना जोडिता वेलाड अनि मियाक वनमाला, राजु, बीजु इनवलिक मूंद मियाक गिरे उंदी दिवस मारतंग इतके बचले परेशान आंतेरु बोर गिरे अर्थम कियवच्चु। असके पेन नाकुन इताल शिक्षा बारी सीता इंजरे बचले मंदगा बाधा मत्ता, विचार मत्ता, बचले गुम आतोरु। असके सूरोजी महाराज नगा सोंजी उंदी मार्गदर्शन येच्ची सूरोजी महाराजु उंदी वर्जुला कीतोर। असके सूरोजी महाराजु वेहांतोर की नीकु समदी करे मायर, कीर्ति निलार निवा इंजी इदु धर्तरीता सरी तोहन लासी। असके 1975 संवत्सरम नगा सालदगा जर्री तालुकातगा यवतमाल नाटे तपस कीतोरु कुसराम हनुमंतराव महाराजु। तेके सूरोजी महाराजना मार्गदर्शनते असके 1975 संवत्सरम नगा जर्री नाटे तपस कीतोरु। असके तपस कीत पजा कुसराम हनुमंतराव महाराजुन पेंदा सरी बतल इनवलु, जंगोनी लिंगो बोर आंदिरु, पेरसा पेन इनवल बतल आंदु, भाव बतलु, भक्ति बतल इनवलु, गुरु शिक्षा भक्ति इनवल बतल आंदु, गोंडी धर्मता मार्ग बद आंदु इनवलु असके करी कीतोरु। असके करी कीत पजा धर्मतुनु वेहन लासी पजे लागतोर इता। मावा जंगोनी लिंगो बोर आंदिरु, पेरसा पेन बद आंदु, तेना भाव बद आंदु, तेना भक्ति बद आंदु इंजरे असके तपस कीत पजा समदिरकुन मावा गोंडी धर्मतुनु समदिरकुन वेहन लासी नार नाटे वेहचेर मत्तोरु। अहनु धर्मतुन वेहचेरे, गोंडीतुन गिरे, गोंडी लिपितुन गिरे प्रचारम कीतोरु। 1976 संवत्सरम नगा मंगल हीरा सोत्तोर। अद नाटे गंगा समान माता तोड़सम रुकमाबाई संभाजीना मियाड़ तूकाबाई वेना भक्तितुन नेरुसले मुन्ने वाता। अनि जिम्मेदारीते ओन तोड़ो जिंदगी कियान लासी वीरकु ज्ञानवती इंजरे मल्ला उंदी मियाड़ अनि प्रतिभाबाल अनि गोपालकृष्ण मरि मियाड़, इतके मरि मियाड़ वरो कांडी नी पेड़ी मल्ला जन्म आतेरु। इतके मल्ला उंदी वेलन तुंगल आता। अदु 20व तेदी 8व नेला 1980 नेटी मल्ला वीर जन्म आता। असके तनवा संसार सूड़ीसेरेने गोंडी धर्मता परिवर्तन लासी, मानव कल्याण कियान लासी, हनुमंतराव महाराजु पिपड़ा, बाकरटी, धानोली, शिवनारा, जरीजामनी, गिन्नेदारी, आसिफाबाद, जमगांव, चांदपल्ली, बिरसाईपेट, रोहिणीगुड़ा, इहनपल्ली, ना इहनु बचले नाहक वेलिसी मावा जातिता जागृत कीसेर मत्तोर। अनि पेरसा पेंदा सरी बतल आंदु, गोंडी धर्मता सरी बद आंदु, जंगो लिंगोना रूप बतल आंदु इंजरे असके नार नाटे सोंजी वेहंदुरु। इहनु संत सूरोजी महाराजना आशीर्वादने कुसराम हनुमंतराव महाराजना बचलई कीर्ति आता। अनि 2व तेदी 8व नेला 1912 संवत्सरम नगा अमर ज्योति आतुरु, मृत्यु आतुरु, इतके मारतुरु। इच्चो डगुरु गोंडी धर्म कर्तलीर ताकुसीवलु 8व नेल 1912 संवत्सरम नगा मारतोर। अनि Aboriginal Gond Community Society Council of India बतल कीता इत्तेके गोंडी धर्म गुरु इंजेरे बिरुद सीता। कुसराम हनुमंतराव महाराजुन गोंडी धर्म गुरु इंजेरे बिरुद सीता। अहने गोंडी लिपि करिता तेंदलु आंध्र प्रदेश सरकार गिरे असके 2व तेदी 7व नेल 1992 संवत्सरम नगा कोटनक भीमराव मंत्री मत्तोर। मंत्रीना कैदा गिरे प्रशंसा पत्रम इत्तेके असके गवर्नमेंट गिरे सीता। भारत सरकार, महाराष्ट्र सरकार, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ गिरे इव राष्ट्राल गिरे बचलाई सम्मान कीता। अहने कुसराम हनुमंतराव महाराजु जर्री जामनी जिल्ला यवतमाल तगा नालगव ऐदव गोंडी धर्म साहित्य सम्मेलन कीतोर। इत्तेके भारत देशम नगने गोंडी धर्म साहित्य सम्मेलन गे कीतोर। अने अद आता पजा आसिफाबाद नगा इत्तेके इनके तेलंगाना प्रस्तुतम कुमरम भीम जिल्ला अगा आरव गोंडी धर्म साहित्य सम्मेलन गिरे कीतोर। इरवल आता। असके इंडिया लेवल तगिरे जातीय स्थायी तगा अदु अचोर डगुरु आसिफाबाद ना राजगोंड सेवा समिति आध्वर्यम ने 100 गोंडी लिपिता कागद करसीतोर। अनि 22व तेदी 10व नेल 1992 10व नेल 11व गिरे रिजल्ट गिरे वेहतोर। उरकुनु गोंडी करसीसी, उरकुनु परीक्षा लिहिकिसी उटनूर तगा PO गिरे प्रशंसा पत्रम गिरे कीवल आता। अनि गोंडी लिपि पुस्तक शिवल आंध्र प्रदेश मोदोल विपंची प्रिंटिंग प्रेसने चापी कीतोर। तेके गोंडी लिपि तगा असके IAS ऑफिसर पुस्तकना आविष्करण कीवल गिरे आता असके। इद लिपि नेंडु भारत देशम नगिरे ताकसेर मंता। आ टाइम नगा आसिफाबाद MLA मत्तोर मावोर आत्रम सक्कु कृषि कीतोर। अने जंगो लिंगो दीक्षादारकुन गिरे गोंडी लिपि करसीतोर। 19 तारीखु 5व नेल 1986 संवत्सरम नगा गडलपेल्लि नाटे गोंड समाज मंडल सिडम लिंगुन अध्यक्षते पेरसा पेंदा सरी पेनगड़ा सुधरी कीतोर। अनि 30-12-2001 कुलधर्म पुनकुन नेटी आसिफाबाद रविचंद्र कॉलोनीते पहांडी कुपार लिंगोना मूर्ति उपसीतोर। नेंडु 30 तारीखु 12व नेल 2001 तारीखु नगा मावोर गोंडी धर्म गुरु ओना मूर्ति 25व तारीखु 12व नेल 2000 गोंडी संस्कृति सम्मेलन असके मंत्री मत्तोर, ओना अध्यक्षते अदु सम्मेलन ताकता। अहने जंगो लिंगो दीक्षा गिरे कुसराम हनुमंतराव महाराजु ओना कैदे सुरु आता। अनि 12व तेदी 2व नेल 1991 नेटी श्री गुरुदेव सेवा मंडल तरफो असके जोड़ा मर्मिंग बच्चीरकुन जोड़ा मर्मिंग गिरे कीतोर। चोरे वेहची समाप्त कीसर मंतम। जय सेवा। उंडे गिरे मंता वेहन लासी मला वेहंता।